Gözäl dualardan hem dä çan düümäsindän çeketeriz biz dä kendi Eni günümüzü GRT cümne kompaniyanın yayınında. Belli ki, çannar urakana, bu gösterer onu, ani büün yortu. Gagauzlar büünkü gündä halizdän dä yortu nışannêêrlar. Hem Ayoz Dmitriy adını taşıyan adamnarın, çocukların adlarını, hem dä büünkü gündä Kasım yortusunu gagauzlar bakêrlar. Millet yortusu, angısı gösterer bizä, ani artık kırlardan hayvannarı geeri çorbacılar alêrlar, çobannar da daadêrlar sürüleri, da artık insanımız da hazırlanêr kış zamanına. Bu gözäl yortuylan kutlêêrım herkezini, halis adam tarafından, kim taşıyêr Ayoz Dmitriyin adını. Mutlaka uzun ömür hem dä saalıklı, kısmetli yaşamanız olsun, yanınızda da herzaman bulunsun o insannar, kim sizä paalı hem dä sevgili. Studiyamızda şindi var musaafirlerimiz, angıları volontörluk işini yapêrlar. Büünkü gündä taa bölä bir gözäl ad kullanılêr ruslarda, nicä blogerlar, angıları çıkarêrlar videoları türlü-türlü temalara. Bizim dä gagauzların da var kendi videoları hem dä blogerları var. Dört kişi için bu sabaa lafedecez, ama studiyamızda şindi iki musaafirimiz var, İlya Karaseni hem dä Aleksandr Kapaklı. Videoları da mutlaka siiredecez. Sabaanız hayırlı olsun, İlya, Aleksandr. Sabaa hayır. Saa olun ki davet ettiniz, çaardınız bizi sizä programaya. Sizin videolarınızı bän dä izleerim sotsetilerdä. Dikkatlı çekerlär onunnan, ani onnar gagauz dilindä türlü-türlü temaları açıklêêrsınız, türlü-türlü üzlär peydalanêr, hem dä istoriyalar, diil sade gagauzların yaşamasından, ama bütün dünnedän dä başka-başka, deyecez, anılmış insannar için, var adamnar için, var karılar için, var yaşamamızı açıklayan videolar. Onnarın birkaçını biz sizinnän siiredecez. Birazcık açıkladıı zaman sizin volontörluk işiniz için. Bu fikir neredän duudu? Çünkü gagauz dilindä bileriz, ani pek az bişeylär, nelär var çevirili, hem dä annatmaa zor geler. Taa ilginç geler, alem, o insannara, kim gagauz dilini islää biler. Siz, bilerim, ani konuşêrsınız. Bu işiniz nasıl, bu proekt nasıl peydalandı? Birkaç yıl geeri bän başladım çıkarmaa video gagauzça. Vardı fikirlerim, ne paylaşmaa insannan, islää annatmalar, ama düşündüm, ani gagauzça bloger pek az var. Var, ama onnar taa çok şaka çıkarêrlar, güldürtmää insan. Ama bölä derindän fikirlär açıklamaa internettä gençlerin arasında az var. Da bu fikir beni raat brakmadı da bän çıkardım birkaç video, da kendim onnarı montaj yapardım. Taa büündän büün kendimiz yapêrız onnarı montaj. Da koydum internetä, kendi Facebook sayfama. İlk videoları tutêrsınız mı aklınızda, ne içindi onnar? Bän annadıydım iki kardaş için, onnar ikizdilär, nicä biri yaptı bir hayırsızlık da onu kendi, o öbür ikiz kardaşı kurtardı onu, bölä iilik için, sora söledim, nicä Allah bizi afeder, sever, nicä te o bir kardaş öbür kardaşının kabaatını aldı sırtına. Sora başka işlär çıkarardık da bän şaştım, ani insannar çoyu siirederlär, yazêrlar komentariy, koyêrlar layk da, annadım, ani bu iştä var nicä ilerlemää. Hem dä bu işi dä yapêrsınız. Da. Ne kadar en çok siiretmäk aldı sotsetilerdä videolar? Ani bütündän çıkardınız, bütün çalışmaktan. Bunu Saşa var nicä sölesin. Neredä biz varız? Yakın, beki, aha. Seläm, selämneerim sizi. Saa olun, çaardınız büünkü gündä. Sabaa hayır olsun taa bir sıra. Hayır olsun. Şindiyädek biz uje 2 yıla yakın bilä İlyaylan çalışêrız. Bir volontörluk işi yapêrız. Birisi bizä bunu bişey ödemeer. Biz kendimiz çeketirdik, kendimiz, 2 yıl geeri uje var. Varız beş soţialnıy setlerdä: Instagram, VKontakte, YouTube, Facebook, Odnoklassniki. Bakêrlar taa çok bizi Odnoklassniklerdä. Bakalsa büük yaşta taa insannar. Büük yaşta insannar taa çok din temasına bizim videolarımız, o ki taa çok büük yaşta insannar bakêr, hem çok, bekim, 20 bindän zeedä bir video vardır, hem çok topladıynan. Topladıynan. Gözäl, hepsini. Sayı. Bir video. Da. Herliim almaa hepsi soţialnıy setlerdä, bir video, bekim, alêr 30 binädäk yakın. Bakêrlar hem dä sorumnu o zaman. Bilerim, ani zeedeledersiniz dä videoların çıkarmasını, angı temalara çıkarêrsınız onnarı? Türlü temalara çıkarêrız. Bizdä bir redaktor yok, bizä sölesin, ne temaya çıkaralım. Ne geler fikirimizä, canımıza, aramızda konuşarak, haberleri bakarak, Bibliyayı okuyarak, o da bizä eni fikirlär verer. Çıkarêrız, sevgi için çıkarêrız, gagauz yortuları için, olaylar için, filmlär için, kiyatlar için, yaşamamız için, aylemiz için çıkarêrız. İştä bir yıl geeri, 5 yıl oldu, nicä bän evliyim, da bän çıkardım video, beş çıkış 5 yıl evli adamdan. Bölä ne olêr yaşamamızda, onu da çıkarêrız. Te Saşa Turţiyaya gitti, işi orada vardı da, taman geçärdi Troyanın yanından, o annatsın taa ii. Videoda bizdä var, birazcık kısacık da annadasınız. 1,5 ay geeri öncä bän gittim Turţiyaya. Vardı biraz işimiz orada. Da rastgeldik bir kasabaya, bir şehirä, neredä bulunêr bu Troya biygiri. O, bu Çanakkaleedä. Çanakkaleedä. Çanakkalenin yanında bulunêr eski Troya kasaba, o şansora, muzun bir 3000 yıl geeri o varmış. Yazêr bir, ne onun adı? Tarihçi. Tarihçi yazêr o, bu gorod için, bu kasaba için. Gomer İliadada bunu yazêr. Da var filmdä, o 2004-2005. yıldan. Bu goroda, bu kasabaya gittiynän, bu biygirin yanında, da çok ii bir biygir, büük biygir bulunêr. Benzeer o biygirä, angısı filmdä kullanmış. Da bana ölä bir istemää oldu, ani çıkarmaa bu biygirin yanında, annatmaa bu biygir için biraz. Ama gagauzça. Gagauzça. Hazırlandıydınız mı öncä teksti, osa da biraz gelärkänä düşündüm, kendinizdän? Gelärkänä düşündüm biraz, bilärdim, ani orada şansora var o biygir. Düşündüm, ne yakşı sölemää bu biygirlän hem bizim yaşamam için, yaşamamlan baalattırmaa. Da geler benim, geldi benim fikirimä bir fikir, ani Bibliyada yazêr, ani açan günah bizim yaşamamıza girer, o bizi bozêr içindän. Şansora uje kompyuterlerdä dä var bu Troyan biygirin virusu. Da o virus girdiynän kompyuter içinä, o bozêr herbir faylları. Da yaşamakta da bizdä hep ölä, bän bu videoda söledim, ani yaşamakta da hep ölä, nicä bu Troyan biygiri. Günah girdiynän bizim yaşamamıza, O bozmêêr bizi srazu, ama yavaş-yavaş, yavaş-yavaş bozêr yaşamamızı. O zaman siiredelim bu videoyu. Konuşmamız sora ilerleyecek. Selam, dostlar. Bän büün bulunêrım Türkiyedä, Troya biygirinin yanında. Sanêrım, herkez siirettiniz bu kinoyu. Greklär hem başka halklar çok sıra istedilär almaa Troyayı. Ama onnar bir sebeptän alamadılar bu kasabayı. Greklär şiretliklän aldılar bu kasabayı. Siz dä görersiniz bu biygiri. Bu biygirin içinä greklär koymuşlar. Kimisi söleer 50, kimisi söleer 100, kimisi söleer 25 asker. Bu askerleri onnar içinä koymuşlar da vermişlär bir baaşış Troyaya greklär. Troya kabletmiş bunu bir baaşış gibi. Onda da varmış bir büük yortu vakıtlar. Onnar bakarmışlar bir büük yortu. Onun Allahının yortusu. Da greklär vermişlär Troyaya bu biygiri nicä bir baaşış gibi. Ama açan onnar bu baaşışı kabletmişlär kasaba içinä, onnar birkaç gün konuşmuşlar, birkaç gün oynamışlar bu Troya biygirinin yanında, dolanmışlar, da bir gecä onnar yatêrlar uyumaa. Bu gecä almışlar bütün kasabayı, angısını alamamışlar yıllarlan. Angısına türlü halklar cenklän gelmişlär, ama hiçbirisi alamamış onu. A greklär koşmuşlar fikirini dä, fikirlän bunu almışlar. Hep ölä dä günahlar bizim yaşamamızda. Te bu Troya gibi. Biz onnarı soktuynan bizim yaşamamıza, o günahlar bizim yaşamamızı bozêrlar. Bu için, dostlar, lääzım olmaa kuşku da kolvermemää kendi yaşamamıza, kendi kalbimizä, kendi üreemizä türlü günahları, zerä bu günahlar bu Troya gibi daalacek bizim yaşamamız. Video siirettik, kullanmışsınız filmdän dä kadrları. Aldım kadrları filmdän. Gözäl olmuş. Samı önemli o bir iş, ani onnar, bu greklär bu kasabayı 9 yıl alamamışlar. 9 yıl onnar cenklän gidärmişlär bu kasabaya, savaşarmışlar bu kasabayı almaa, da alamamışlar. Da bilmeerim, angı adama orada, adını sölämeer, kimin gelmiş fikirinä bu bir ideya, ani vermää onnara bir baaşış. O baaşışı onnar kablederlär. O baaşış da çıktı bir prost baaşış. Onnar düşündülär, bu bir ii baaşış. Ya bak, verdilär bizim duşmannarımız, verdi bizä bir baaşış. Ya kabledelim onu. Onnar çok sevinmişlär o baaşışa, ama o baaşış çıkmış bir prost iş. Hep ölä dä bizim yaşamamızda biz düşüneriz, kimärsi düşüner, ani biz yaşamamıza kablettiynän bu günahı, o pek islää, pek ii bir sevinmäk akşa getirsin bir parça vakıt, ama yavaş-yavaş o gelecek, nicä bu Troyan beygiri, o bir kötü işä getirecek. Bizim videolarımızı ne yapêr aktual hem meraklı büünkü günü yaşayan gagauzlara, o, ani biz annatmêêrız sade istoriyayı, tarihi, ne okumuşuk, ne ileri olmuş bir şey, ama biz baalêêrız o olayları şindiki yaşamaklan, şindiki 2021-ci yıllan, bizim yaşamamızlan. Zerä günahlar her kerä vardı. Her kerä insannar gezärdilär kurvarlıkta, içmää istärdilär, taa çok sarhoş olmaa, başka işlär, yalan sölemää, çalmaa. Bu problemalar dünnä gibi her erdä var, hem her zaman. Dooru, zerä onnar bizim içimizdä var, bu potenţial. Da Bibliya okuyêrız, yaşamaa göreriz, biri-birimizlän lafederiz da bölä geler eni fikirlär. İlya, bitki video, allem yanılmasaydım, angısını gördüm, siz kızlarınızlan aulda topladınız bu yılkı bereketi, kabakları. Meraklı bir video göründü. Kendinizä mi çıkardınız, osa maasuz bu sizin blogerlik işinizä deyni? Biz gittik harmana toplamaa kabak da birkaç fotograf yaptık kendimizä deyni. Da sora bana geldi fikir, hemen orada geldi fikir. Hiç planlamadım taa ileri, teksti hiç hazırlamadım. Geldi fikir, bir video çıkarayım. Verdim karıma, eşimä telefonu tutsun. Bän hepsi videoları kendi telefonuma çıkarêrım. Bölä gözäl kameralar sizdä studiyada gibi taa yok. Onnarı taa çıkarmadık. Da eşim tutardı telefonu, bän dä kızlarımlan bilä çıkardık bu videoyu. Sölärdim da geldi fikir Halloween için, ani Evropada, Amerikada var çoyu, ani yapêrlar Halloween yortusunu. Bän sora bölä bir aaraştırma gibi geldi fikirimä yapayım. Bu Halloween var mı gagauz kulturasında, yok mu, da çıkış yapêrız, ani yok. Ama insannar nedän başladılar Halloween yortusunu yapmaa? Zerä ölümdän korkardılar da ölüm Allahını, demäk, ondan iilik istämää deyni ona bu kabakları verärdilär. Ama biz ölümdän korkmêêrız, zerä hristianız, da bölä bir çıkış yaptım. Bakalım ozaman bu videoyu da geçirelim sizin aulunuza, bakalım, acaba ne soy bereket topladınız bu yıl kızlarlan. Seläm! Biz toplêêrız kabak. Biz toplêêrız kabak. Bu küçücük karpuzçuk. Bu ne, Kira? Karpuz, sölä, karpuz. Karpuz. Bu karpuz. Bu ne, Eva? Büük. Büük kabak. Güzün bizim kulturamıza da girer bir yortu, Halloween ona deerlär. Hell, ingilizçedän cendem. Bän okudum internettä, ani Halloween yortusu gelmiş kelt halklarından 2000 yıl taa ileri. İnanarak ölülerin Allahına, onnar gösterärdilär kendi saygısını ona, toplayıp kabakları da yaparak onnardan bir yortu gibi, korkudarak biri-birini. Ama bizim Allahımız, Bibliyada biz okuyêrız onun için, o taa kaavi, ne kadar ölüm. O dirildi ölüdän. Da biz korkmêêrız ölümdän. Zerä var o, angısı kurtardı bizi ölümdän. Hristos öldü da dirildi. Allah taa kaavi, ne kadar ölüm. O yaptı ölä, ani bizim canımız hiç ölmeyecek. Güüdemiz dä, vakıt gelecek, dirilecek. Ama Bibliyada biz göreriz, ani var sade bir Allah. O bütün dünnenin Allahı. O yarattı hepsini. Da onuştan biz korkmêêrız ölümdän. Halis inancı insan hiç korkmêêr ölümdän, zerä o biler, ani Allah, İisus Hristos taa kaavi ölümdän. Beendiysäydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost. Kalın saalıcaklan. Kabak haylicä olmuş aulunuzda. Bu yıl pek islää kabak. Aha, kabaklardan neler yapêrsınız? Benim karım yapêr kabaklı, sora bütün kabaa koyêr fırın içinä ya da duhovka içinä, bal koyêr içinä, pek islää tatlı olêr. Aha, kızlar beenerlär? Pek beenerlär. Kimsey insannar sandılar, bitkiyädän bakmadan bu videoyu, ilk 30 sekund mu ne kadar baktılar da sandılar, ani biz savaşêrız sölemää, ani gagauzlar da bu yortuyu lääzım, olsun onnarda bu yortu. Ama bitkiyädän baktıynan annaşılêr, ani bän bir aaraştırma gibi bölä yapêrım. İlya, görerim, ani kızçaazlarınızı da üüredersiniz gagauzça lafetsin. Bu karpuz, bu kabak. Gagauz dilindä halizdän mi lafedersiniz ana dilinizdä uşaklarlan? Lafederiz gagauzça da, rusça da, inglizçä dä lafederim. Bän inglizçä üürediciyim da isteerim kızlarım bilsinnär üç-dört tä dil, moldovanca, rumınca da lääzım bilsinnär. Yavaş-yavaş, bana kalsa, 10-12 yaşına kadar bu dört dildä lafetsin benim uşaklarım, islää olacek. Bölä regionda yaşêêrız, birkaç dil lääzım bilelim. Dooru, dooru. Bilerim, ani sizdä ikinizdän kaarä taa iki çocuk var, angıları çalışêrlar bu proektta. Onnar için birazçık annadın, kim onnar, adlarını söleyelim. Onnar bizim dostlarımız. Birisinin adı Mihail. O yaşêêr şindi Germaniyada. Germaniyada şindi yaşêêr, ama o Kırlannadan bizdän, Kotovskiy küüyündän. İkinci dä, taa bir çocuk var, dördüncü, biz dörtüz. Taa bir çocuk İvan, o benim kardaşım. O da hep yaşêêr, işleer Germaniyada. Orada evlendi. Onnar da hep video çıkarêrlar. Da, da. Germaniyada bulunarak gözleerlär ana dilini hem Gagauziyayı da biz onnara dedik, ya siz dä, isteerseniz yapın siz dä video, kanalımıza koyacez da onnar orada çıkarêrlar video. Neredä dä bulunmasın gagauzlar, selemnerini video aşırım, bir audio aşırım genä yollandırêrlar. Bu da birleştirer herzaman. Taa bir video var, dooruluk hem acıyannık. Tema, angısı halizdän dä aktual büünkü gündä, çünkü insanımız birazçık o kadar soldu kendinä, biri-birinä, insannıı biraz kaybederiz, acıyannıı biri-birimizä kaybederiz. Belki biraz pandemiya da girdi araya, ama yaşamak ta diişer. Tüübani analar, bobalar aşırıda kazançta bulunêrlar, uşaklar kalêrlar birazçık kendi başına. Burada da bu baalantı birazçık kopêr insannık tarafından. Bakalım bu videoyu da, ondan sora bir komentariy yapacez. Var mı nicä adam hep o olayda acıyan da, doorulukçu da olsun? Alın bir örnek. Deyelim ki, bän kasaba içindä arabayı çok hızlı haydadım da onuştan beni poliţiya durguttu. Herliim poliţiya izmetçisi doorulukçuysa da, lääzım beni kararlasın da protokol yazsın. Ama herliim o acıyansaydı, var nicä afetsin da kolversin. Ama var mı nicä o bu olayda hem acıyan, hem dä doorulukçu olsun? Başka örnek. Bir adam çok sevärmiş sabaa serinindä dışarda gezinmää. Bir sabaa, geçeräk bir kafe yanında, o duymuş tatlı kofe duygusunu. Adam girmiş kafeya da istemiş kendinä bir çölmek kofe. Satıcıyka ona getirdiykana, adam esap alêr, ki kesesini paraylan unutmuş evdä. Satıcıyka acıyannık gösterer bu adama da kofe parasız verer. Adam o kadar çok beenmiş bu kofeyi, ani ikinci günü genä geler bu kafeya da genä isteer kendinä bir çölmek kofe. Da genä esap alêr, ki kesesini paraylan unutmuş evdä. Bu sıra satıcıyka diil dä o kadar yalpak onunnan, ama hep o kadar acıyannık gösterer da kofe parasız verer. Üçüncü günü genä bu olay tekrarlanêr. Da bu sıra satıcıyka kofe ona vermeer. Da biz göreriz, ani o yapêr doorulukça. Neçin ki yok para, yok kofe. O yok deyni hem acıyannık göstersin, hem dä doorulukça kalsın. Ama deyelim ki, birkaç gün ileri bu kafeya geler bir başka adam, verer satıcıykaya 200 dolar da söleer: Sabaakı gündän sizä her sabaa gelecek bir adam kofe içmää. Bu parayı bän vererim onun için ileri da isteerim, ki siz ondan para almayasınız. O zaman satıcıyka her zaman adama kofe vereceydi para ondan almadan, ama yapaceydı doorulukça, neçinki bu kofe artık ödenmiş. Adamsa bu kofeyi acıyannıklan kabledeceydi, neçinki ondan para istedilmeer. Biz göreriz, ani hep o olayda satıcıyka hem acıyannık göstersin, hem dä doorulukça yapsın deyni, lääzımdı peydalansın üçüncü personaj, angısı parayı ödedi. Paalı siiredicilär, hep ölä var bizim gökteki Boba. Allahta bulunêr absolut dooruluk hem absolut acıyannık bir erdä. Onun dooruluuna görä benim herbir günahım için lääzımdı benim kanım dökülsün. Ama Allahın acıyannıı o kadar büük, ani Onun Oolu İisus Hristos kendi kanını döküttü hem yaşamasını verdi benim hem senin için, bizi kurtarmaa deyni. Sade bu takım Allah var nicäydi hem dooru kalsın, hem dä acıyannık göstersin. Zerä Allah ölä pek sevdi dünneyi, ki verdi biricik Oolunu, ki herkezi, kim Ona inanacek, kaybelmesin, ama diveç yaşasın. Sölecäm, bu örneklär yaşamaktan. Halizdän dä insan, kim siireder hem dä sesleer, nesä fikirinä takacek da yapacek nesä çıkışları. Genä gözäl bir video olmuş. Bu Mihail da, ölä mi? Kırlannardan Mihail, annadık. Mihail, da. Hem biz pek sevineriz, açan kimsey insannar yazêrlar bizä kommentariya, ani baktıynan bu videoyu, onnar başlamışlar okumaa Bibliyayı, düşünmää Allahça, dua etmää, yaşamaları doorulmaa başlamış. Zerä onnar görerlär, ani bu dünnedä, neredä herşey fake, insan yoruldu bu bilgilerdän, bu informaţiyadan da peydalanêr ana dilimizdä Allahça hem yaşamakça bölä annaşılan laflar. Biz dä pek sevineriz buna. Bu verer bizä kuvet ileri dooru yapmaa bu işi. Bu işi taa bir islää kanat. Taa şindi İvanın da siiredelim bir videosunu. Onda nesä tema olacek? O olacek tema araba için, kurallar şoförlär için. Hem dä o yarıştırêr, nicä adam lääzım kullansın arabayı, hem nicä biz lääzım kullanalım bizim yaşamamızı. Zerä pek çoyunda arabaları taa pak, taa temiz, ne kadar kendi yaşaması. Demäk, aylesindä problema, ama arabası gözäl gider, islää, ya da başka işlär. O pek meraklı. Bir uydurmak ölä. Hadi bakalım. Gördüynän arabayı biz isteeriz pinmää ona da basmaa gaza. Benim dädumda yoktu araba, ama onda vardı eşek. O pek beenärdi basmaa. Pindiynän benim arabama, o sorardı: "Ne ölä yavaş gider senin araban? Var nicä mi taa hızlı basasın?" Sanêrım ki, insannar, angıları haşlak kannan, savaşêrlar taa hem taa hızlı gitmää arabalarda. Ama bu var nicä olsun pek hatalı. O üzerä var kurallar, angılarını biz lääzım bakalım. İsteerim, ani biz bakalım başka kurallara, angılar diil yazılı, ama onnarı kullanêr hep arabacılar. Beş kural. İlk. Yıkadıynan arabayı dışandan, unutma paklamaa onu içandan da. Nicä var nicä bu kuralı biz getirelim bizim yaşamamıza. Sabaalän yıkarkan üzünü, düşün, ne soy senin düşünmeklerin, istediklerin hem senin işlerin. İsteerim, ani sän dä içandan olasın pak. İkinci, araba gitsin deyni lääzım dökmää dizel ya da benzin, motora görä. Dökärseydik dizel erinä benzin, ozaman işlär prost. Biz gitmeyecez. Ölä dä bizim yaşamamızda. Neylän biz doldurêrız içanımızı? Doldurarsaydık içanımızı türlü filosofiyaylan, ozaman işlär prost. Doldurarsaydık içimizi Allahın lafınnan, o getirecek bizi diveçläädän. Üçüncü, karlısaydı ya da çamurlusaydı ayakkapıların, silk onnarı da ölä gir arabanın içinä. Nicä isteersin, ani seninnän götürsünnär kendini başka insannar, ölä dä sän götür onnarlan kendini. Dördüncü, yandısaydı lampa arabada, savaş onu taa hızlı diiştirmää. Zerä kalasaydın karannık vakıtta, bişeycik görmeyecän. Bölä yaşamada da. Olduynan karannık vakıtlar, zor vakıtlar, savaş bakmaa Bibliyaya, Allahın lafında, zerä onda var cuvap herbir soruşa deyni. Beşinci. Gideräk arabada bişey düştüyseydi, alatlama onu kaldırmaa. Durgunduynan kaldıracan, zerä var nicä urulasın başka arabalara. Nereyi biz gideriz, yolumuzu nereyi tutêrız? Allah isteer, ani biz gidelim same Ona da çevirmeyelim bu yoldan. Ama şeytan istämeer da o yollar bizä başka işlär. İnsan çalışêr, olsun evi, parası olsun çok hem başka işlär. Ama hem önemli bizä o, neredä biz olacez diveçliktä. Bibliya yazêr: düşünün gökteki işlär için, ama diil erdeki işlär için. İstärseniz, var nasıl ilerledäsiniz komentariyalarda bu soy kuralları. Bän sä yapacam çıkış. Yol kuralları verili bizä fayda getirmää deyni. Bizi dä yarattı Allah, da biz lääzım tamamnayalım hepsini, ne O isteer bizdän bu yaşamakta. O üzerä, sän taa okumadısaydın Bibliyayı, aç da oku onu. Bak, ne orada Allah yazdı sana deyni. İstärseydin pişman olmaa duada, diz çök da istä, ani O prost etsin seni da girsin senin yaşamana, yaşasın seninnän. Hem dä bul o insannarı, angıları hep severlär Allahın lafını, severlär konuşmaa biri-birinnän türlü temalara Allah için. Hem dä bak herzaman yukarı, zerä orada Allah bekleer hepsimizi bizi. Siz beendiyseniz bu videoyu, koyun layk, yapın perepost, yazın komentariyalarda. Kalın saalıcaklan. Gagauzlar Germaniyada da ana dilini unutmêêrlar, hem dä pek gözäl gagauzça da lafederlär. İvan da saa olsun, çok nasaatları vardı bu sabaa vakıdında bizä deyni, kär bän dä dikat sesledim. Doorudan söleyim, açan gidersin yabancılaa, taa da pek çekedersin sevmää ana dilini. Bän dä Rusiyada universitettä üürendim. 5 yıl da orada üürenärkänä başladım şiir yazmaa gagauzça. Oradaykana sevdim gagauz dilini halis. Te şindi onnar da oraya gittiynän taa da pek özleerlär ana dilini, zerä o yok sokaklarda, ayledä beki taa az, artık diil nicä buradaydı da. O işä çoyu gagauzlar, kim yaşêêrlar yabancılıkta, Rusiyada, Evropada, Amerikada, başka erlerdä, onnar çok siirederlär bu videoyu. Bana kalsa, taa çok bizim gagauziyalı gagauzlardan da. Ama beki baalı kanala. Var insannar yazêrlar, ani saa olun, ani yapêrsınız bölä videoları gagauzça. Çünkü bän yaşêêrım Rusiyanın, var insan yazdı Rusiya, Sibirdän. Bän dä burada uje 30 yıl evliyim. Bän başka bir erdän işitmeerim gagauz dilini. Ama girdiynän Odnoklassniklär, sizin kanalınıza, bakêrım bu videolarda. Geler küçüklerim aklıma, geler gençlerim aklıma. Bilersiniz, taa ne beendim bu videolarda, ani yazmışsınız titrları da rus dilindä, insan da angı dildä dä okumasan olsun, gagauzlar da, angıları, bekim, rus oldular, başka erdä yaşarkana çok aşırıda, çünkü gagauzlar da bütün dünneyä daaldılar. Etiştirämeerlär bişey annamaa gagauzçada, getirdäsä akıllarına sölenärkana, aşaada gidärkana titrları rus dilindä, genä çok gözäl. Bizä birkaç insan yazdılar, ani gagauz dilini enidän üürenärmişlär bu videolara görä, titrları okuyarak. Bu islää bir metod. Video siiretmää hem titr okumaa. Bölä türlü dilleri üürenerlär. Bir-ikisi denedik gagauzça yazmaa titrları. Gagauzça sölenän, gagauzça titrları, insannar çekettilär yazmaa, ani yapın rusça, biz gagauzça annamêêrız. Prosta annamêêrız da, rusça baktıynan, annêêrız taa ii gagauzça nicä lafedersiniz. Bir iş ondan, ani orta hem dä büük yaşta insannar, onnar gagauzçayı üürenmedilär okullarda. İşitmää, lafetmäk sözünü bilerlär, ama okumaa onnara zor. Halis, onnar da hızlı-hızlı diişärkana. Gözäl bir sabaa oldu sizinnän, saa olasınız bu videolar için. Bizim dä insannarın oldu kolaylıkları siiretmää. Sizä gözäl bir yortulu gün dileerim. Kasım yortunuz kutluca olsun. Gagauzlar bu yortuyu severlär, metinnerlär, hem dä onu nışannêêrlar. Hem dä bilerim, ani büün bizdä Kasım yortusu, bu yortuya karşı ya da bu Kasım ayın 8-i dolayında her zaman şarap yortusu geçirilenärdi. Geçän yıl bu yortu yapılmadı, bu yıl yapılmêêr. Var ölä koşullar, büünkü gündä problemalı durumnar bütün dünnedä dä. Ama Beşalma küüyündän, siz, Aleksandr, Beşalmadansınız. Beşalmadan. Sade tek bir çaarış oldu Beşalmaya şarap yortusuna. Düünkü gündä geçti, pazar günü 7-sindä. Bilmäm, läämdı koncert olsun, şarapları daatmak kolaylı genä läämdı olsun. Düştünüz mü yortuya, düşmediniz mi? Bän düşämedim bu yortuya. Ama isteerdim kutlamaa büünkü yortuylan gagauzları, kim bakêr bu yortuyu, Kasım yortusundan. İsteerdim adama bereket, ko Allah hepsicini bereketlesin, yaşamasını, üreeni bereketlesin. Nicä Allah bereketledi bizi bu yıl bu oluşlarlan, ne biz, ne bu yıl aldık, büüttük, bölä yıl bizdä çoktan olmadı. Allah bizi bu yıl pek bereketledi. Pek islää, pek islää. Kimsey söleer, ani kim ekin, booday bu yıl almışlar 7-8 tona da gektarda, bölä yıl pek çoktan olmamış. Buradan bir taraftan pandemiya insana getirer bir güç uura üreenä. Ama stresa getirer. Ama Allah bizi bereketledi bu yıl. Bu bir pozitiv bu yıl, ani çok işlär bizdä yaşamamızda, bu bir pozitiv taraf. Ani Allah bizi unutmêêr. Yaşêêrız, yaşamamız ilerleer. Da, yaşamamız ilerleer. Var imemiz, var neanda yatalım. Hepsi ii olacek. Hepsi ii olacek. Pandemiya da geçecek, başka pandemiyalar da geçtilär, bu da geçecek. Ama bizim üreemizdä olsun uygunnuk. Uygunnuk. Onuştan lääzım dua etmää Allaha. Hem şükür etmää, ne biz büün varız. Ama herlän biz, ne bizdä büün var, ondan diilsäk kanaat mı, şükür etmäsäk, olmazsak, rus dilindä sölemää довольный, to bizim yaşamamız geçmeyecek nicä sevinmeliktä. Biz hep bir olacez, güçlü suratımız olacez. Ama üürenärsek Allaha şükür etmää, ne bizdä var, to olacek hepsi islää. Yaşamamız da gözäl olacek. İlya, islää tuttum aklımızda, söledin, sän yortular için dä video çıkarmıştınız. Kasım için alelem yok video. Kasım için taa yok, ama biz dä biraz çobanız. Kanalımızın İi Çoban adı. Bän dä küçük. Mutlaka bu video lääzım olsun. Bakacez, belki çıkarız. Düşüneceniz. Bekim bizdä Mihail bu yıl koyunnarlan yaptı. Bir çobannan Kırlannadan, Kırlanna küüyündän intervyu aldı. Çoban, bir soruş tuttum aklımda, Mihail sorêr ona: "İi, sän, te çobansın, şindi vermää sana milyon dolar, ne yapacan sän? Nicä diiştirecän yaşamanı?" Çoban düşündü, düşündü. "Naşey diiştirecäm? Alacam taa biraz koyun." Adam büüyecek o uurda. Adam büüdü uurda, sever uuru, o isteer uurda yaşamaa. Çok bizim gençlär şindi bu işlän bir taraftan bakêrız, nicä milyon dolar alarsa, bän yaşayacam neredä aşırıda, neredä islää, neredä para çok harcayacam. Ama insana, bu adama diil lääzım çok para. Ona eter bu te zanaatlaşmaa, bunun o raatlıkta bulunêr. Ondan kısmetli. Saa olasınız. Umut ederim, ani bekim bu millet yortulara, gagauzlara deyni videolar çıkacek. Ne zaman siz, sırası bekim geldi. Saa olun fikir için. Hayırlı olsun. İi günnär sizä dilerim. Hem gözäl zaman geçiräsiniz. Musaafirlerimizi dä geçirärkän isteerim getirtmää aklınıza, ani bizimnän birliktä kendi eni günü çeketirdi İlya Karasini hem dä Kapaklı Aleksandr. Gagauz blogerleri gagauzça videoları çıkarıp yazêrlar türlü-türlü tematikalara, onnarı siirettik, onnarı da var nicä taa sotsetilerdä bakasınız. Programamız ilerleer.